ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱳᱰ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱠᱚ, ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱠᱟᱪᱲᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱨᱳᱰ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱪᱷᱚᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱤᱥᱨᱟᱢ ᱜᱟᱨᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱤᱫᱤ ᱩᱴᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱫ, ᱡᱟᱹᱱᱛᱤ ᱯᱚᱨᱤᱥᱠᱟᱨ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱯᱚᱨᱤᱥᱠᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱸᱡᱽᱨᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱞᱮ ᱢᱮᱱᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱡᱚᱱᱛᱩ ᱵᱤᱧ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱨᱟᱛᱨᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱡᱟᱜ ᱢᱟᱠᱚ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱫᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱮ ᱨᱟᱢ, ᱦᱚᱨᱮ ᱨᱟᱢ, ᱦᱚᱨᱮ, ᱦᱚᱨᱮ ᱨᱟᱢ᱾ ᱥᱟᱵᱟᱥ ᱵᱤᱴᱤ, ᱥᱟᱵᱟᱥ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱴᱟ ᱦᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱮ? ᱩᱸᱦᱩᱸ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱠᱷᱤᱭᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱮᱞ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱨᱤᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱨᱤᱡᱽ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱛᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱛᱟᱵ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱮᱞ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱨ ᱦᱚᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱸᱰᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱮ, ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱧ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱹᱛᱤᱧᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱟᱲᱮ ᱟᱲᱮ ᱛᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱴᱚᱴᱠᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱲᱤᱝ ᱴᱷᱤᱲᱤᱝ ᱢᱟᱫ ᱴᱚᱴᱠᱚ ᱠᱚ ᱴᱮᱲᱮᱡ ᱴᱮᱲᱮᱡ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱥᱮᱱ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱛᱮ ᱚᱱᱛᱮᱧ ᱥᱮᱱ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱬᱜᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮᱧ ᱞᱟᱜᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱪᱤᱛᱨᱚ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱜᱩᱯᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱟᱨ ᱯᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱪᱷᱩᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱧᱚᱜᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱨᱟᱱᱤᱝ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱨᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱨᱤ ᱟᱹᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱠᱚ ᱦᱮᱢᱟᱭ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱫᱚᱛᱚᱭ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱤᱠᱷᱟᱹᱱ ᱵᱚᱞ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱚᱨ ᱥᱟᱹᱠᱤᱱ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱥᱤ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱴᱩᱞ ᱯᱟᱥ ᱥᱚᱴ ᱥᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱣᱟᱫᱮᱭᱟ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱫᱚᱛᱚ᱾ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱡᱚᱦᱟ ᱜᱟᱭ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚᱭ ᱵᱮᱠ ᱯᱟᱥ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱣᱟᱫᱮᱭᱟ ᱵᱚᱞ᱾ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱨᱤ ᱯᱟᱥ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱮᱢᱟᱭ, ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ, ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱨᱤ ᱯᱟᱥ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱞ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱫᱮ ᱞᱤᱥ ᱵᱚᱞ ᱨᱮᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱞ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱵᱚᱞ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚᱭ ᱮᱢᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱟᱭᱤᱰ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱛᱮ᱾ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱟᱨᱮ ᱫᱚᱛᱚ ᱟᱨᱟᱜ ᱥᱩᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱮ ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱯᱮᱱᱴ ᱥᱤᱱ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱤᱱ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱯᱮᱱᱴ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱞ, ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱠᱩᱭᱴᱩ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱯᱮᱱᱴ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱜᱮ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱨᱩᱠᱷᱮ, ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱮ ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱚ, ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱮᱠ ᱯᱟᱥᱮ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱚᱨ, ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱚᱨ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱮᱢᱟᱫᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱟᱭᱤᱴ ᱟᱣᱩᱴ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱟᱭᱤᱴ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ, ᱨᱟᱭᱤᱴ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱚᱴ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱵᱮᱠ ᱯᱟᱥᱮ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ, ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱫᱚᱛᱚ ᱞᱟᱦᱟᱨᱟᱡ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱞᱮᱯᱷᱴ ᱟᱣᱩᱴ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱤᱥᱠᱮᱱ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱚᱨᱤ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱛᱮ ᱜᱳᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱩᱭᱴᱩᱭ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚᱛᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱯᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱟᱨ ᱮᱢᱟᱫᱮᱭᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ, ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱥᱟᱛᱷᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱯᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱩᱭᱴᱩ, ᱠᱩᱭᱴᱩ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱥᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ, ᱞᱤᱞ ᱯᱮᱱᱴ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞ ᱵᱟᱝ, ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱞᱮᱯ ᱥᱚᱴ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱟᱞᱟ ᱯᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱱ ᱵᱚᱞ᱾ ᱛᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴᱨᱤ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱮᱱᱮᱡ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚᱧ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱟᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱵᱞᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾